Gɔaa, yɛ nɛr bä ni wun dial. Yɛ bä nhial rɛ rɔy ma go̱o̱r bä lar. Thaŋ kun ba bi a kari, yɛ thaŋ kun ba lokä. I talk about this last time, lakin go̱o̱r bä rɔ nyɔr rɔy yɛ nyɔr tɛ di wala. Wen go̱o̱r bä rɔy thin, go̱o̱r bä rɔy kɛ fitna nan tuɔɔk kɛ social media. Kasan kä nuɔrɛ toward Bul community. A tuɔɔk ɛn nan taban. Mi nan ti na thin tɛmɛ a da ti na ti kɔn ti kɛn kɛ kuma na ti kɔn ti ka yo. Na mɛnɛ, it was only today. It was there before. Lɔt ti kɔn ti tuɔɔk kɛ social media kɛ ti jiɛ jiɛ yi ti kɔn. Jiɛ kɛ lɔŋ. Jiɛ kɛ lɔŋ di, lat nan lat di kɛ na, lat ni jiɛ jiɛ, ya lat mɔ ka. Kala a tuɔɔk kɛ ni kɛ kulu. Te nɛy ti wun Bul ti ni kat kɛ ji̱ mi̱eth nɛy ti nhɔaani wä bi cuɔ̱ŋ jɔk ram inana nɛy ti lɔr nɛy ti nhɔaani yo̱o̱ kɛn. Ta̱ny ni ɛn wun lat ni thuɔ̱k, lat kɛ mɔ thuɔ̱k. Nɛy ti ɣɔn dee yo̱o̱ nhɔk kɛn dee la ŋa̱n. Gua Bul mɛ riɛk dan mɛ ina jɛ kɛ yup kɛ dial mɛ ina dial kɛ jɛ ya rɛ ba rɛ kam kɛ jɛ. Rɛ kam mɛ thɔŋ ko te nɛy ti nyin ti kɛ than na ti yi kön kɛ wä chuɔk kɛ SPLM-IO. Kɛn diaal a cɔl kɛ jam. Ya juɔc raar di rɛy kam ni. Labda min 2015, 2018 kɛ Juba. Juɔc kɛ raar gat tɛn man man bun a ɛ kɛn kɛ jam. Nɔmɔ i̱ ruac thin thaban. Ko fitness mɛ dir rɛy dhɔaar, kä dir rɛy lo̱c nɛ na. Ŋa lɔŋ cieŋ ram dɔŋ. Kuan ben kɛ sor bita mushkil mɛ tuɔr kɛ Genesis 2013. Mushkil mɛ tuɔr ima, thaŋ kun a ŋäc kɛ. Ji̱ na pek mɛ ina yi, ji̱ ram mi dun mɛ lo yi ni ram mi gur mi na ina. Mushkil kan bita SPLM kɛ rɔɔdɛ. Kul yi wä ŋam bi cuɔ, ŋam yi bi cuɔ. Ram mɛ gɔɔ desturi jiö na nɛnɛ kuäär tɛ luaŋ kɛ wä nɛnɛ bɛ na wä. Luk Jɔa, Luk Jɔa yɛ wur Bul, wur kui̱ Kiɛɛr. Mɛ käm sala ya diaal, käm kɛ president wä, dee tɛ luaŋ kɛ wä dee ran wä, Luk Jɔa. Jɛn Chief of Justice. Lakin mɛ dan lɛ rɛ yɛn gam ya rɛ wä ca. This is the genesis of the problem. Ko tɛ mu daŋ, rum daŋ wan ni i̱ sɔ. I̱ ben ben dilu. Lakin mɛ ɛn wec pa wan ni bi na bi woc. Ɛ jɛn ɛ nɛ dial a woc ben. I̱ ɔ yɛ tɛ mushkila. Banɛ nyɔm mɛ tuɔ ko ram ɛ Chief of Staff mɛ. Gat wec ma. Gat wec ma yɛ wur Bul, yɛ wur Bul. Tɛ luaŋ wä derɛ Kiɛr ŋa rɛ wä ca derɛ kɛ kɛ. Mɛ go̱o̱r ba wec dɛ kɛ dɛ kɛ lɔ yɛ wä. Kini rɛ wä la kɛ mɛ la. Tɛ ram i̱ yɛn mɛ beth, tɛ ram i̱ yɛn mɛ beth. Yien ma kɔc ɛ wur Bul. Duɔth Guer ɛ wä gat dee da̱ŋ no̱o̱ŋ ɛ Nairobi. Ɛ wur Bul, ɛ wur Bul. Lakin ɛ diaal kɛ ram i̱ mɛ ruac kɛ kui̱diɛn ɛ wä tɛmɛ a la̱r kɛn. Yɛ di̱t cia di̱t nyin wan i̱ dɔl kɛ kum. Lakin ya nɛn. Ni wɛ nɛn bä, nɛy ti ɣɔkiɛn ti, nɛy ti gɔn nɛn kɛ nɛy ti ɣɔkiɛn ti tɔ̱ ji̱ community dun. Kasan kuëth nɛn di̱t kɛ Eastern Nuer. Mi kun alɛ kuëth ji̱ bin tiɛw dɛr tɛta. Ken bi raan ji̱ kuëth ni kɛ Eastern Nuer. Ɔ Bul jɛ ni location ni tɛ wani, kɛn ɔ tɛ wani. Lu ruac kɔŋ ɛ wun wär. Ɛ wun wär mɔ ɛ wur Bulɛ, ɛ wur Bulɛ. Dak duɔ̱p bi ci ɛ wur Bulɛ. Na ilam bo̱o̱th ni wee wun Bulɛ, i̱ wun Bulɛ. Kɔn wun ruac ni ba community dan ba dap in lɔr, wun ni lɔr. Wun ruac ni ba wun a kui̱. Mɛ ko̱r mi tɛ̈r kɛ ala, tɛ̈r kɛ ko̱r mi tɛ̈r wä tik tik. A bi tɛ̈r, a bi affiliate kɛ mashakil a ti kɔn tɛ̈r na. Kɛ la gul mi yi la nɛ kɛ luɔr mi yi rot lɔŋ bi pal yi go̱r bi nyɔ bil. Ko ram mi yi jɛ thimɛ tɛ jɛ, ram mi thimu. Wee go̱r bi kueth. The reason mi ruac mi thɛ di mɛ wee nɛ nɛ, any refuted lies. La lo̱ rot dɔ thua. Yɛ kac mi nar kɛ ruaak mɔ lɛ nɛ, lo̱ rot dɔ thua. Kueth na män ka di tɛn ya yɔm ya ŋäc kɛ, ya location ni ŋäc. Mɛ ya wur bul nɛn mi tɛmɛ la ri bi na bä nɛ yo ya kɔ. Lakin mɛ wur mi dɔŋ. Ita ti lurɔ ikɔ ŋɛn thaŋ gan bi na bä nɛ ite lɛ nɛ kɛ. Lar la kɔ a kɛ thaŋ nɔr mɔ mɛ a lar wur bul bi la lar mɔ ti lar la di yɔl mɔ. Ta̱nyɛ mi ruac yɛn dee di mɛ kɔn dee ran bi agri thin man dee. Bi than a bunɛ ni mi ruac jɛn a yɛ intellectual dee. Kärɛ gɔ̱r yi gɔ̱r mi jiö ji̱n nɛ kueth ni community mi dɔŋ bi na biɛt thin. Yalɛ bi gɔ̱r bi gɔ̱r mi li. I̱ bi ruac yɛ wä nɛ wei thil mal wei tɛl dee ŋu wei tɛl ŋu. I̱ ran tɛl rɛy bäth tɛl thin. Ki ram mi ko̱r yɛ cuth ma, yɛ go̱r bi ruac ni. Ko̱r yɛ cuth bi a nyiny na, yɛ go̱r bi nyɔk ruac. Ko̱r bi tɛr. Yɛ lɛ ko̱r bi ram na nyiny ni bi a cuth kɛ ba cuth. Yɛ ŋa yɛ ko̱r mi di sa yɛ bi nyiny na. Yɛ na luɛ na dial, wuna yɛ nyiny na, yɛ nyiny, wuna yɛ na mɔ na yɛ boy, na bɔ na nyiny, kun yɛn bul, yɛn na yɛ boy, yɛn na yɛ tɛr. Nɔmɔ nɛ ti kɔn tuɔth ɔ bä. Wut nan yi a lit kɛ dit mɛ yiɛn yɛ wä liw. Mɛ ya wä lɛl i̱ jiɛ gueth dan te ɣa̱c mɛ woc rɔt i̱ go̱r ɣöö mumɛn mɛ ya fɔm nɛ te i̱ no̱o̱ŋ jɛn i̱ sak pa luc jɛn i̱ bɛ däk jɛn. Kä nyɛn rɔ jiɛn rɔt i̱ woc. Mɛ yɛr wä yɛ jɛn jiɛn wan mɛ yiëë dee wä jiɛn bä tɛ thin. Nɛ dee kɔn dee yɛ ko̱n wä thil ram mɛ amɛ dee ma yikɛn dee yɛ tɛ mɛ luŋ ram mɛ kɛn kärɔl mɛ na. Kueth mɛ dee social media mɛ kueth community kɛɛl yɛ kän yɛ a yɛ wä kɛn ɛ government nɛnɛ ɛ personal. Lakin mi go̱o̱ri wä bia tɛ community tɛ mi go̱o̱ri ma bi jiɛn tiŋ bi wä go̱o̱ri tɛ thin. Ma yɔm ɛn thin dir jiɛn dir thin jara mi jiɛn jik. Whether bi wä juɔc kɛ yi bi juɔc nɔmɔ dee la ka ŋun kɛ lin kɛ. Kuna bi kueth social. Kuɔm ma kueth kɛ na te bul te rɛy. Kä yɛn dian nɛ dan di thin. Nɛ di kɔn tɔ whether ana tɔ ministers nɛ dan di kɛ yɛ. They are more than. Kä bul dan nyɛ te kɛ gan national government nɛ dan di. Nɛ dan ra wä rɔ den wä. Wur yal tut kap kɛn cɛn jiɛ. Cɛn jiɛ kä mi lan on housing. Tut kap kɛn technical position mɔ mi ca lɛ security advisor for presidential affairs. Kä yɛ dian ɛ dan ti a kam wä ran. Ji̱ fak cua thiaŋ kɛ, ya thiaŋ kɛ da̱a̱k kɛ sɔl jɔk. Nɛ dee tɔ la ci kɛn ya kɛ la kɛn yɛn bä. Yɛ community tɛ ran. O mɛ dak yɛ ran yɛ community tɛ ran mi dɔ thin. Lakin nɛ kun ya nɛ kɔ yer mi yi na kɛ yɛ. Kɔ mi yi na wär nɛ yɛ kɛ mɔr kɛ. Kɔ mɛ la dee an mɛ yɛ kay mɔ lar kɛ mɔ kan mɛ kay mɛ lar kɛ bu ciaŋ mi ciaŋ loy rɔ dɔ tɔ. So nɔmɔ mɛ jɛn man go̱o̱r bä lat yɛ mɛ kɔn nɛ te buna te ko̱r mɛ tɛ̈r kɛn tɛ̈r mɛ ko̱r wä nɔmɔ nan bɛ luɔl nan kɔ. Because you decide to fight that war. An ko̱r mi tim kɛ liw de ɛ go̱o̱r bi nɛ rɔ jɛn bi bɛl te. Wä na rɛw wä na ŋɔ mat kɛl bia bun rɛw mɛ rɛw nɔɔri bia bun ɛ ayo kɛn a ji̱ mɔy rɔ dun kɛl mɛ rɛw nɔɔri ba ŋän nyam bɛ ɣɔr. Ɛ ram mi naŋ rɛn cam mi tin ciɛn bɛ ɣɔr. Ti ŋɔr ɛ mat kɛl a ɣöö ɛn imɔ movement ɛ go̱o̱r na dial ba buɔth in. Movement di ki jɔɔn ni wä ji̱n ti kɛ interest lakin te ram mi ti interest ɛ di jɔɔn. Yun a kuoth in kɛ interest di ji̱n kɛ di la kɛl kɛ wur ya rial pany nɛnɛ. Wun wär kɛl i̱ car bɛ na kuoth in bɛ na yɔ car bɛ na dial kuoth in bɛ kun ni ji̱n fek car dan kɔn dial. Thilɛ yɛ bi ti wɔn wɔn. Kɔn wɔn wɔn kuɛ mɛ go̱o̱r wä ban kɛ ŋɔ mal wɔn kuɛ wɔn nan kuɛ. Kuɛ na man gar ni kɛ ni allocation mɛ yɔŋ aŋɛ. Ŋa mi ŋɛ na wä bi na bi kuɛ. Ka ŋut dee kɛ thok kɛ ni wä ben ti wä kɛ tɛ kuɛ ŋa dee na ŋɛ. Kuɛ ŋut kuɛ ni ram yɛ na dee na mɔ ŋa. Almuhim, a jɛn i̱ go̱o̱r i̱ bä la̱r yɛn amɔnɔ. Ram ɛ mɛ te jɛ diɛw. Go̱o̱r diɛw dee ka̱m piny. Go̱o̱r i̱ bä diɛw dee bɛ ka̱m piny.